Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲa-ka-fo-sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna video ra, iri ka no iri ma laabaarandi araŋ se kaŋ iri di boro boobo yaŋ go no kaŋ ga ne ngey ga ba ngey ma goy nda KineMaster, mate kaŋ cine ngey ga te ka video montage nda. To, insha Allah, iri wane channel wane kaŋ boŋ iri go ga salaŋ wo, insha Allah, iri ne iri ma fatta no ka te video ka di hala borey kaŋ iri nda i go care banda channel ra kaŋ go ga iri gana, hala boro yaŋ go no, hala borey ga ba i ma sintin ka cabe ngey se mate kaŋ cine i ga te ka goy nda KineMaster kaŋ i ga video editing nda. To, insha Allah, da boro kulu kaŋ gonda ra'ayi kaŋ i ma ngey dondonandi mate kaŋ cine i ga te ka goy nda KineMaster, araŋ ma naanu iri se like. Kambe ɲaŋo din kaŋ araŋ go ga di, araŋ ma a naanu video boŋ. Araŋ wane kambe ɲaŋo din naanuyaŋo, nga no ga cabe kaŋ borey ga ba i ma ka ka cabe ngey se mate kaŋ cine ngey ga te ka goy nda KineMaster, ngey wane borey kaŋ gonda YouTube channel yaŋ. Ba boro sinda YouTube channel, ba day boro kulu day ga kamaata nda a ma waani mate kaŋ cine i ga te ka goy nda KineMaster. Zama hunkuna zaamano ra, da bora sinda YouTube channel, bora go Facebook, wala binde ba bora nga wane WhatsApp status boŋ no a ga ba nga ma video dake, ni di bora ga ba nga ma video hanse ga nga ma dake, borey kaŋ ga di yaadin i ma du ka di video mate kaŋ cine a ga boori nda, insha Allah. To, insha Allah, wo-din ga ti laabaaro kaŋ iri ne iri ma ka ka toonandi araŋ do, iri ma ka ka araŋ hã, zama sheno iri nda araŋ kulu wane marganta wane no, a se no iri ne iri ma ka ka toonandi araŋ, zama hari no kaŋ iri si ga te sheno boŋ. Yaadin ga iri ga borey hã, hala borey gonda a muraadu, da borey gonda a muraadu, to, insha Allah, iri ga du looci kaŋ iri ga te ka kay ka borey cabe KineMaster mate kaŋ cine bora ga te ka goy nd'a dalla-dalla. Insha Allah, iri wane hina day din. Kala iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Boro kulu kaŋ a gonda ra'ayi kaŋ ga ba i ma wane dondon nda YouTube channel wane ra, iri ga ŋwaaray ga bora ga a ma naanu iri se like video din boŋ. Zama araŋ wane like din naanuyaŋ, nga no ga cabe video kaŋ iri ne iri ga te din, nga no ga naŋ iri ma du daama ka bay kaŋ borey ga ba KineMaster din i ma ngey dondon nda mate kaŋ cine ngey ga te ka goy nd'a, insha Allah. Kala day iri ma araŋ se. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.